Yang penting hidup ini tigo ras. Badan waras, banyak beras, yang sikoknyo jangan dibahas. Nah. Mau hiburan? Nak hiburan apa nak kelakar betok? Hiburan apa kelakar betok? Nak artis Jakarta? Ya, siap-siap ya. Pucuk Syahrini. Bawah Sakroni. Oh. Pucuk Aura Kasih, bawah aura gelap. Apa kabar? Kurang kenceng. Apa kabar Muara Kumbang? Kurang kenceng. Yang kenceng saya doakan banyak rezekinya, banyak duitnya. Yang idak kenceng aku doake buntu selama 2 tahun. Nah, buntu 2 hari lagi nak nyakang. Apolagi 2 tahun. Cek Daus. Sini, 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 sini. Apa, sayang? Oh, kurang. Oh, dianggapnya donat kali. Nanti kita akan dihibur oleh Mbak Mirnawati. Mirnawati. Bunuhlah aku sepuas hatimu. Walau rai kau pecak antu. Iya. Apa kabar Mbak Mirnawati? Mbak Mirnawati, saya dengar lagu itu waktu saya SD dulu, Mbak Mirna. Mbak Mirna itu siapa anaknya sebelahnya ya? Wow. Banci juga apa aja? Oh iya. Heh, kurang ajar. Itu perempuan asli. Oh iya. Ini yang palsu itu, ini yang palsu. Iya, luar biasa. Iya. Dulu saya pertama kali dengar lagu Mbak Mirnawati itu waktu saya SD, waktu di Eropa dulu. Di Eropa? Oh. Ibu dan ayah saya kan tugas di Eropa dulu, Cek Daus. Oh, ya Allah. Ngambek botol Aqua. Waya-waya. Iya, Cek Daus. Hari ini kita menghadiri pernikahan anaknya Pak Ibrahim. Waduh, waduh, waduh. Pak Ibrahim ini adalah salah satu tokoh masyarakat di sini dan kepala desa. Wah. Beliau ini adalah sosok yang seorang dermawan. Pak Ibrahim ini. Pak Ibrahim ini duit banyak, utang katek. Lah, Pak Ibrahim. Iya. Waduh, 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 waduh. Iya. Kalu di mano-mano ado Ibrahim balak 12. Ini Ibrahim balak 14. Nah. Iya. Oh. Adek-adek, Iya. tolonglah jangan lada singgah. Adek-adek, kalau lihat Tante Waya-waya ini jangan ditiru ya. Iya. Tidak boleh, ya. Tidak boleh. Tidak boleh. Cita-cita harus bagus. Iya. Harus jadi TNI. Iya, betul. Jadi polisi. Jadi pejabat. Iya. Ya, seniman, ya. Betul. Jangan jadi seperti ini. Kenapa? Ini ngapo kau jadi cak ini? Azab. Oh iya, azab. Masuk akal, iya. Iya. Jadi, Cek Daus, Mama ada cerita. Malam hari ini kita akan hiburan, hiburan, dan hiburan. Iya. Kita doakan semoga kedua mempelai menjadi keluarga yang bahagia selalu di dalam kehidupannya. Ya, baik, terima kasih hadirin yang berbahagia sudah hadir kedua mempelai kita, namun baru ada mempelai pria di atas. Iya. Ya, selamat datang, Pak. Iya. Yang mana? Kakak itu? Iya. Hah? Mempelai ya? Hah? Ih, Cek Daus. Iya. Itu bukan mempelai, Cek Daus. Siapa tuh? Itu antu. Iya. Aduh, aduh, aduh. Mohon maaf, Kakak baju hitam. Mohon maaf yang depan saya ya, Kakak. Yang mana, yang mana? Kalau duduk depan saya itu tolong rapet, jangan ngengkeng begitu, Kak, ya. Iya. Oh, yang ini? Iya, oh. Nah, kalau begitu kayak ada yang manggil. Sini, sini. Ya Allah. Iya. Aduh. Aduh, ya Allah. Ya. Alangke hebat Pak Kades, Waya-waya. Ya Allah. Kapan nyingok rumah Pak Kades, ya Allah, cak nyingok rumah SBY. Ya. Hai, yang di atas sana. Iya. Bagaimana kecantikan saya terlihat nggak dari situ? Wah, ini kambing apa? Hah? Ada kambing, Pak, koyok pucuk ini? Yanto ini, ya Allah. Oh, Yanto ini belum pernah digigit banci, ya? Iya. Waya-waya, ngapolah kau ni jadi mak ini? Iya. Payu betobatlah. Idak pacak, Cek, angsuran banyak. Iya. Bunuhlah aku. Koyongnya apa nama orkesnya sekarang? Apa namanya? Putra Muba Musik. Wah, tepuk tangan dulu, Putra Muba Musik. Oh, Putra Muba Musik. Putra Muba Musik ini pada tahun 2015 pernah diundang oleh siapa kemarin? Duta Besar Amerika, ya? Iya. Terserah Cek Daus, terserah. Benar, ya? Benar, ya? Benar, benar, benar. Tahun 2016 pernah diundang oleh Jokowi bermain di istana kerajaan, di istana presiden, ya? Betul, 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 Cek Daus. 2017 pernah diundang di Myanmar, ya? Iya, iya, iya. Benar, ya, koyong? Betul, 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 Cek Daus. Benar, ya. 2018 pernah diundang di mana itu? Oleh Israel ya, Israel ya. Terserah Cek Daus. Ya, ya. Ya, ya, ya. Insya Allah di akhir 2019 Putra Mubani akan diundang Yang Maha Kuasa. Nah. Pergi haji, oi, pergi haji. Pergi haji. Umroh. Amin. Doa tu bagus, ya Allah. Ya, ya, ya. Coba mana teknisi high-nya ni kalau dirubah-rubah dah. Makonyo aku make mic kakak itu. Iya, iya. Ya Allah, Cek Daus. Kemarin aku di Sekayu, Cek Daus. Waya, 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 waya. Oh, pename, uji kupi. Ngape, ngape, ngape? Ikak koyong, ikak koyong, koyong. Au, kak koyong galek. Koyong galek, au, au. Ya awak kena ngape, uji kupi? Au, minta lagu, ye. Lagu ape? Lagu ape, pe? Au, lagu menges, uji, eh. Oh, dak uwe. Au, lagu menges, uji ku. Lagu ape, pe? Ade je lagu menges. Kapan ku cari, oh, Separuh Napas. Minta lagu. Sesuai Cek Daus dio mengas, separuh napas nyo. Minta lagu, kate. Lagu ape, kate? Lagu Ngakoyong Ku Koyong. Ya, mak mane? Dak uwe, kate. Ade, kate. Dak uwe, uwe, kate. Lagu ape Ngakoyong Ku Koyong, kate. Imam S. Arifin, dak uwe, kate. Ade, kate. Pas nyanyi ke dia lelaki, aku lelaki. Nah. Ya. Waya-waya aku minta lagu, ya. Lagu ape? Lagu ape, Yung, uji ku? Lagu Dem Rhoma Irama, uji. Name. Mak mane judulnye, uji ku, eh? Innalillahi, uji, wa inna ilaihi rajiun, uji. Au, lagu ape, uji ku? Oh, Sebujur Bangkai. Minta lagu, katanya. Ya, panjang. Lagu Mandi Kemek Penyengat, katanya. Ya. Dak uwek, kate. Lagu Mandi Kemek Penyengat. Dak uwek, ade, kate je. Lagu sape? Elvy Sukaesih. Oh, lagu Mandi ape? Madu. Oh, Mandi Madu. Ya, ya, ya. Mbak Mirnawati bingung ini pakai bahasa apa katanya. Ya, itu bahasa kita di sini, Mbak Mirnawati belum mengerti ya bahasa-bahasa Palembang. Enggak apa-apa. Suami pertama pemain organ. Laki pertama pemain organ. Cerai. Oh, dah. Oh, iya. Belumlah selesai langsung nak dibayar. Oh, iya, iya. dulu. Sabar dulu ya, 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 sabar dulu ya. Inilah kalau main dengan wong kayo ini. Belumlah selesai nak dia amplop ya. Laki pertama? Pemain organ biaso. Cerai. Oh iya, Cek Daus. Ngapo? Sudah ditakdirkan biasonyo kalau pemain organ tu biaso galak main mato dengan biduan. Nah. Ndak sanggup Cek Daus. Pedih, ya? Iya, pedih. Laki yang keduo? Ah? Oh, pergi ke Jawa aku, Cek Daus. Ke Jawa. Kawin dengan wong yang pendiam, idak banyak omong, idak banyak ocek. Baik. Kebakaran apa? Hah? Hah? Kalau kompor gas meletus dah itu, mak mano? Oh, ya Allah. Oh, percon. Ya, ya. Oh, ya Allah, aku dak pacak bayanginyo kalau aku tegak di situ tekengkeng cak ini dah. Butung galo. Bau apo? Pecak bau daging panggang. Jadi suami yang keduo cerai jugo? Dibahas lah, iya. Ya, ya, ya. Suami yang ketiga? Ah? Suami yang ketiga? Oh, suami ketigo Cek Daus, ya Allah. Besak tinggi, bebulu dado Cek Daus. Belagak. Belagak Cek Daus. Cerai juga. Iya, Cek Daus. Ngapo? Galak nangani. Ngapo ruponyo? Galak ngoco, galak nendang. Ui, uji ku, kak, ngapo kakak ni galak cak itu? Gerem bae katonyo, nyingok kau dek, uji. Iya, iya, iya. Kapan ku selidiki? Oh, Pol PP. Oi, ngomong kak, iya. Iya, iya, iya. Oi, dah. Waya-waya. Apa, Cek Daus? Saking Pak Kades ini banyak duit, Waya-waya. Iya, iya, iya. Percon diidup-idupnyo wae. Tum, tum, tum. Oh, tum, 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 iya. Oh, masa aku tunggu abah-abah dulu. Iya. Hadirin, inilah kedua mempelai. Itu baru anaknyo, Cek Daus. Iya, iya, iya. Itu baru cucungnyo. Iya, iya. diledakke oleh Pak Kades, besak ke pucuk. Iya, iya, iya. Nah, sigo katik-katik lagi atapnyo tenda ini. Baik. Nyanyi lagi, Cek Daus, kito, Cek Daus. Cak mano? Apa kami ngoceh sampai jam 12? Mano bebue ni? Meninggal Waya-waya. Iyo, saro Waya-waya ni kan banci separuh otaknyo. Siapa nak nyanyi? Nah, oh, ya, ya. Oke, oke, oke. Iya. Oh, iya, iya, iya. Ada Waya-waya. Info apa? Ada info apa, Cek Daus? Oh, iya. Hah? Dia nanya kakak itu, Cek. Aku nak nanya, Cek. Iya. Waya-waya tu lah ada laki belum? Oh, kebenaran masih bujang, Cek Daus. Eh, bujang. Oi, kau ini banci. Masih gadis, masih gadis, ya Allah. Ya, ya. Oke, kita akan menyambut Tria The Academy. Wah, Tria Academy ya. Benar Mbak ya? Tria ada di sini? Iya, Tria ya. Oh. Iya, iya. Saudari kembar saya. Saudara aku ni. Dengaran aku ni Sailin, Yung. Kembaran saya Tria The Academy. Iya. Oi, itu Sailin. Oh. Ada Cek Daus, langsung. Iya, sambut dulu sini datang. Mbak Tria Academy, ui, suaranya bagus itu. Oh, iya. Nah. Oh, iya, iya. Kaos lampu, ya. Burut kapar dimakan semut. Nah. Awak lanang pecak betina. Ada dak kira-kira, Ibu? Saya mau tanya sama ibu-ibu yang ada di sini. Ada kira-kira di sini yang masih bujang, pengen nyari bini, kira-kira ada dak? Hah? Waya-waya. Soalnya aku ke sini ini sekalian nge-MC nyari laki. Waya-waya. Aku minta kau cari pasangan kau ke tengah, kau turun. Turun, turun, turun ke bawah. Cari laki sana, turun, turun. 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 Oi, tinggi, Cek Daus. Tidak apa, tidak apa. Kalau tercucuk cagak kaki, Cek Daus. Tidak apa. Turunlah, turunlah, carilah laki sini. Aduh. Ya, ya. Tolong, tolong, Cek Daus. Oh, ya Allah. Cari laki, cari laki, cari laki. Iya, iya. Cari laki, cepat. Aduh, aduh, aduh. Cari laki. Korban hari ini ya, ya Allah. Tolong ibu-ibu yang jujur ya. Siapa cowok yang di sini yang mau cari istri, saya lagi cari suami. Ada yang masih bujang? Ah, mana, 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 mana? Tolong carikan saya yang pendapatannya 1 miliar ke atas. Yang mana, yang mana, yang mana? Oh, Mbak Tria. Ya, ya. Oi, lewat terus mamang ini lah. Apa kabar, Mbak Tria sayang? Oi, cantiknya. Maria? Oh, bukan. Waya-waya. Oi. Tria ni banci juga, bukan? Ai, betino nian, Cek Daus. Oh, betino nian, ya, ya. Kalaupun dia banci, Cek Daus, dia pasti operasi di Thailand. Thailand. Kalau kau? Bagus. Kalau aku di Pustu. Apa itu? Puskesmas pembantu. Iya, iya. Modal CTM sama benang jahit. Yang mana? Yang mana? Yang mana? Cari laki, cari laki, cari laki, cari laki. Mana, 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 mana? Hani. Budak-budak kecik dak boleh melok ya, kagek takut terperangkap dengan noda-noda. Yang mana? Oh my God. Hah? Oh, cacak dak tahu ya. Awak katik pulsa. Pijit-pijit. Ya sudahlah kalau cak itu. Kakak yang itu. Kenapa dia duduk sendirian di tengah wanita-wanita manja ini? Aduh, aduh, aduh. Jangan pegang-pegang. Bukannya apa sayang, barang tante ni palsu galo. Takut kau kecewa kagek. Kapan dipegangnyo? Oh, ngapa gabus galo? Oh, tampelan. Ya, ya. Oh my God. Tapi benar ya, Bu, ya, dia tidak ada yang punya? Sendiri? Oh. Pantesan dari tadi liatin saya terus, ya. Aduh. Aduh, nyucuk. Aduh. Iya. Boleh berdiri dulu, Kakanda? Wow, Masya Allah. Siapa namanya? Edo. Edo. Wah. Edo pria yang suka tidur, ya. Edo balik sini, sayang. Jakabaring. Jakabaring, Palembang sano. Oh, parakan dengan saya. Edo, saya mau tanya hari ini, malam hari ini. Saya cantik apa enggak, Edo? Sangat cantik. Wah. Buto kalu mamang. Kalau kamu lihat Edo, kalau lihat saya keseluruhan dari atas ke bawah, bawah ke atas, samping kanan, samping kiri, depan belakang. Tubuh saya yang mana yang paling Edo suka? Bibir. Karena Edo sudah memilih bibir, maka malam hari ini bibir saya adalah milikmu. Cium. Maukah kau menerimanya, Edo? Mau. Aku curiga kakak ini langganan banci, jangan-jangan, eh. Edo, sebagai ungkapan rasa bahagia saya, terimalah tiga kecupan dari saya. Salaman dulu, pipi sebelah kanan supaya banyak rezekinya. Sebelah kiri? Sebelah kiri supaya awet selalu, awet muda sampai dengan kapan pun. Iya. Kening apa gunanya kalau kening? Keningnya supaya kaya raya, banyak duitnya. Iya, iya. Tapi saya minta bantuan Anda ya. Kalau saya begitu bibir saya mendarat di keningnya Edo, kalian tepuk tangan. Prok, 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 prok. Kalau tepuk tangannya berhenti azan subuh, bibir saya baru azan subuh cabut dari kening bapak ini. 2 jam, 2 jam. Setuju ya? Coba dipegang dulu pinggul saya. Pinggul, sini. Jangan buah melon. Aduh. Sini, sini, sini. Siap ya, prok, prok, prok ya. Bismillahirrahmanirrahim. Mudah-mudahan Edo ini adalah jodoh saya. Dia akhirnya idak tahan, Bunda. Nah, terakhir kakak, supaya panjang umur, idak mati-mati, di bibir. Ucapannya untuk kedua mempelai, Kak Edo. Selamat menempuh hidup baru. Semoga langgeng sampai kakek nenek. Wah, tepuk tangan untuk Edo. Duduk, Edo, supaya nanti mimpi indah ya. Cek Daus, silakan dilanjutkan, Cek Daus ya. Saya duduk di sini aja, lebih enak di sini. Maaf, Kak ya. Au! Kakak bawa pistol? Ternyata kakak polisi ya bawa pistolnya ya. Aduh, kok pelurunya dua, Kak? Aduh, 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 aduh. Aduh, susah jalan di sini ya, ya Allah. Baru kali ini Vanessa Angel ke sini ya. Aduh. Aduh, ya Allah. Aduh, iya. Aduh. Cek Daus, kita nyanyi lagi ya. Kan Mbak Tria sudah hadir di sini, di tengah-tengah kita. Mbak Tria ini adalah jebolan The Academy ya, Mbak Tria ya. Iya, wong kito galo, Mbak Tria ya. Wah, iya, iya. Aduh, Cek Daus. Ah, iya, banci. Aku sudah ke bawah, nah. Nah, puas dak, Cek Daus? Iya, iya, iya. Aa Edo menunggu nanti balik kagek. Aa. Jadi manggil, Waya-waya manggil Edo Aa. Saya manggil Edo Aa, Aa. Edo manggil saya Ee. Masuk akal, masuk akal, masuk akal, ya. Aduh. Jadi kita nyanyi siapa nih dulu? Baik, kita akan hiburan dulu sejenak. Ya, siapa, bersama siapa, Cek Daus? Putra Muba. Kita panggilkan Tria Academy 2.